CSUTCB ay uksa tuqinsa ch'amacht'asiwarakiwa. Jilata Remigio, jupawa kankaskaraki, jupaxa ex ejecutivo ay ukhamaya aka CSUTCB tuqita, provincia Aroma, Sica Sica markatawa, Qunani, jay uksa tuqit jutant'arakitan. Jilata Remigio, kamisaki. Walik hermano Freddy, jumar walikiskatati. Walikiskaraktwa. Jak'arap kat'asiñan, ist'apxañamataki. Provincianakat pach jutatax wali gastomp jutañarakiwa, ni ukhamakikiti, cha pasaka lugar jatataxaraki, 40 jil sarañaxa, aksat sa, kaysat jutañas ukat. Jani fácil jutaña. 40 bolivianos. 40 bolivianos. 40, 40, ¿no? Entonces, kunampi jutaña. Entonces, manq'añapachax 150, kuna muxsanakas umt'añataki alaqt'asiña, bañorus mantxaña. Mantxañarak. Taqikunapini ciudadanx pagatasi, jani inakikiti. Muxsa umis umxatt'ayas bañorus mantxaraktay. Ukhamaxi, hermano Freddy, ¿no? Entonces, ukanakampi hasta kutt'atax mä 120, 150 pini, manq'añapacha. Nayrani sinax alaqt'asiña, ukhamaraki, sinamps wal kut sumaki kutt'añarix, jani ukhama kutt'aña utjit, hermano Freddy. Entonces, yaqhip hermano, jilanak kullakanaka wali t'aqsiñankaw injasipxarakta, campo tuquna. Yaqhip chiqanxa ch'uqistux puquskarakiw, jallxatt'arakiw. Yaqhip chiqansti janiraki jallxatxit, ukhamaw llakin qamxapta, kurunaka, ukham llakita kayxapxarakta, hermano Freddy. Entonces, na arunt'añ muntwa aka 20 provincia, khitinakati yapumpi, uywampi qamastana. Kunayman qhirwa tuqunakan, ukhamarak yungas tuqunakan, ukhamarak aka altiplano thaya lugar uksanakan qamastana. Pero nanaka, pueblos indígenas originarios, ukham qamasirinakaxa, chiqpachan, yaqhip lugaranka uma apsxaraki, ¿no? Wali t'ata umax purxaraki, llakinkapxaraki. Entonces, ukatjamaw nanakaxa, ukham t'aqiñar qamasipta. Azúcaras, arrozas, hasta kuna yanakas janixa iraqtkisiti, pachpakiskiwa, janiwa iraqtki, aychayamas pachpakipiniski, aycha, nanaka aycha jichwapxaraktay, ukat. Ukhamaki qamasta jaraki, hermano Freddy, entonces, yaqhipanakayamas tal vez ukham t'aqhisiña qamaña qamasipxarak, awkinak taykanakayamas yaqhip wawanakpas jani yaqapxit, entonces, uraqitunakas ya ukhamakixarak jan lurat, ukham. Entonces, ukataya, nanakaxa, ukham t'aqhisiña utjipanxa, a veces dirigentenaka, ukhama dirigentexa, pasawapxarak, Radio San Gabriel jutañampiniw, ¿no? Parlakipt'irkuna, parlakip, amuykipawis, digamos, amuyt'añ ukham. Chi acuerdo na kutiskarakiwa, elecciones subnacionales jutiwa, pasawayxaraki masüru hasta gobernadores, ukhamarak alcaldes, chhijllt'asiwayapxaraki. Yaqhipanakasti hasta atipt'awapxaraki, mä municipionaki 12, 18, 13, 12, ukham candidatonakapxaraki, aka gobernadortsa, qawqhanis sarantapxaraki, entonces, yaqhipanak gast'asipxarakpachiwa. Yaqhip jilanak kullakanakaxa wali, jan wali chiqanchataxtan. Kuk apan, manq'añ apan, cerveza apan, cerveza ya muntun nuqapxi, uksaraksan muntun ch'alltap, guirnaldanak uchanta, honorable alcalde, jumapiniyata, hasta mayni, hasta chaqay alcalde, no sé, kunapuni utjaraksi, qullqi uksanakan, corrupcionas, kunap, nanaka amuyt'at, corrupción wal utji, ukatay ukhamas nuwasipxi alcaldiar mantañataki, ukhamara gobernador tuqur mantañatakis. Chaqay, jiwasan gobiernosas, ukhamarak apnaqaskaraki, jan walt'awinak. Ukata, hermano Freddy, hermanos, hermanas de la 20 provincia qamapta, unsitakiw convoque hermano Nilton Condori, entonces, ukhamaraki, ukxaruxa, Edman Lara, upax yanapt'kasuwa machiraki, ¿no? Entonces, ukaru sarantañachis, pero hermano jutañachis, porque jan wal utjipanxa, jan kuns arsuska amukiskañänixa, peor t'aqhisiñaru mantañaspa, ¿no? Peor ya, no va a ser que, arsusiskapiniñäni, jani jichhakikit arsusiwix, nanakax Felipe Quispimpi, ukhamaru Genaro Flores, más que todo, naxa yanapt'awirakt hermano Genaro Flores, este, hermano Felipe Quispe, upampi sartawirakt, sarnaqawapxarakt, entonces, ukham jilanakax jakaskarakiw, yaqhipanakax sarxapxarakiw, entonces, Ch'ara, no sé cómo se, Ch'ara Tanza, como sutixa, armas sutipa. Upas walpachaw nanakam sartawapxarak, entonces, yaqhi jilanakaxa khititay fundadores de la CSUTCB, ukham, yaqhipa jakaskapxaraki, awkistuwapxaraki, yaqhipa sarxapxaraki, Diosan amparapankapxaraki, entonces, o sea, pero khitinakata jaktan, khitinakata nanakax sintkap, provincianakatxa, arsusiñamakipiniraki, hermano Freddy, en cuanto a jutas, arsuskipir, hermano Freddy. Walik jilata Remigio, kunatix jay ukay, ¿no? Jichhürunakanxa arst'asiñäni jay ukakipuniya. A ver, niyaw saskayäta makiptawayxarakiwa, aka sistanwa elecciones subnacionales, alcaldetaki chillt'awayapxta, concejal, jupanakas atipt'awayapxarakchi, jan ukaxa provincia tuqinakanxa, y hasta sintipuni sartawayapxaraki, akaxa asambleístas, ¿no? Territorio taypita, ukatxa población taypita sarant'awayapxarak. Jay uksa tuqitxa, jilir jilat kullakanaka, adultos mayores jay ukham uñt'atapxarak. Kamsasipkis uksa tuqita, jilata Remigio. Aka elección subnacional janq'u art'awixi, nulo caso, artakirak, ¿no? Entonces, yaqhip chiqanxa waljpachap atipt'awapxarak, yaqhipsa empate jaman utjasamachirak, ni chiqancharak, pero janiwa contundente, porque papeleta de votación, uksa tuqinxa, wali ch'añuntataywa, yasta. Awkinak taykanaka jan amuyxapxiti. Entonces, ukat jupanaka yasta, ni khitirana votani, entonces, khitir, yaqhipa rayantawayxap, sino ukhamak jaquntawayxapxi. Ukatwa, no sé, kunamxay aka corte electoral, jupanaka amuyt'apxarakchi, campo tuqinxa janiw, digamos, awkinak taykanaka waljpachaw qamaskapxaraktani, ciudadanka wawanaka, tal vez ciudadankapis, incluso wawanak mismo sapxi, na khitir yanapawaya, kunra na churita, janq'uki jaquntawayxapxarak, sino nulur ukhama. Ukat jama mawk'itaxa akan blanco, janq'uxa atipt'awiya taqi chiqan, hermano. No sé, ukaxa amuyt'añaxarakispa, pero yaqhip kunamat sasuskayat candidatonakaxa waljpach qullqis irt'asiwayapxaraki, y waljpach umt'asiwayapxaraki uksan campaña, uksar aksar campaña, thuqt'ap musiñunakam, tarqanakam, bandanakam, kam thuqt'awapxar uksar, ch'iqar kupir muytapxarak, ¿no? Entonces, ukhat jamawa yaqhipanakax llakit'atarakïpacha, yasta, alcaldiyachi, yasta, o sea, sappacha, yaqhipasti ukhamaraki jan yäqataka mantapxaraki, hermanos. Jaqint'araki, yasta, ni ukarux corruptoraki, jani hasta con lunthatuka, jani vueltata concejalakaspati, ni asambleakaspati, ni alcaldekaspati, amuyt'apxaraki, ukat amuyt'ata jamaxa, ya, jaqinaka chhijt'awapxaraki, ¿no? Entonces, ukat utjarakiw alcaldes electos, ukhamaraki concejales, ukhamaraki asambleístas por territorio, ukhamaraki por población, ¿no? Jay ukaru, yas niyawa chillt'awayxapxarak, jaypanakasa makat'apxarakini jilat kullakanak chiqawa, ¿no? Uñjatawa provincia tuqinakarusa, yaqhip provincia tuqinakar purt'ata jay ukan el que pone más, sí, jay ukaru yanapt'añan. Yaqhip tuqinakanxa, aka candidatos jaypanakaxa, paquet paquet muxsa umanak churawayxapxi, ¿no? Yasta, uka refrescos sistan, churawayxapxi, yaqhip tuqinakan servicio lakintawayapxaraki, jan ukax yaqhip tuqinxa ladrillonak churantawayxapxi, ¿no? Ladrillo, cementos, jay ukhamay jilat kullakanak, nayach atipt'ä sasin, pero niya jupax apt'asiwayxa, khititix juk'amp churayki jay ukaki, yas mist'awayxaraki, jay ukaw anchhit urasanxa, inas qullqixa mä candidato juparu iyawsañatakix aptawayxchi, pero kuna kunkinkpis sarantapxi jupanakaxa, mä kunkix utjiya, yasta. Qawqha qullqtix aptawayapki, yasta, ¿no? Markachirinakar churañatak. Cha uka qullqa kutinukuyasxapxani, ¿no? Jay ukay amtäwi jilat kullakanaka. Askispawa, mä electo makat'awaychi alcalde, concejal, jay ukham, jan uka asambleístas, aka territorio, población taypits mantawaychi, markas uñtasa irnaqt'apxaspa askispaw jilat kullakanak. Niyamas provincia tuqinakanxa, jilir jilat kullakanakaw jakasipxi. Jaypanakar yanapt'añäni kunatix jupanakax mä qawqha pachamp jakawayapxani, alaxpachawki ak'aru sarant'apxarakini, pero jupanakax jan t'aqhisisa jakasipxañapatakix, jay ukatakiw munasi yanapt'äwinak. Maymaya propuestas jay ukanakampixay sarantawayapchix, ¿no? Kawkantixa, sistanwa, aka sistan dirigentes originarios jupanakas jawillt'awayapxi, yasta jutawayapxamay sasa, jay ukan arst'awayapchi, nanakax ukham akham yanapt'apxäma, akanak lurapxä sasin. Jay uk phuqhapxaspa walispay, pero awispacha armasxtanwa. Pero jilpachaxa jilir jilat kullakanaka, wayn tawaqunakata lup'iñaw kunatix wayn tawaqunakasa jani mä comunidadata, mä municipiotxa, yaqha tuqinakaru sarantapxañapataki. Irnaqt'äwinakas utjaspa, pero isk'as utjaspa, jan ukax yapunakatakis, uywanakatakis, yanapt'äwinaka utjaspa, jaypanakax jay ukhamata juk'ampi mirayasipxañapataki, achunaks achuyapxañapataki, askirakispay jilata Remigio. Sí, ukaw, a ver, nanakax, digamos, khitinakati yapumpi, uywampi irnaqañ yattan, jiwasanakaxa, aka 20 provincia, taqi markanakasan, cantonakan, ukhamarak provincian, ukhamarak comunidad, ukhamarak, a ver, nayraxa wakampi qhullisiri, qhiriyat nanakas, asadunamp k'uphañu, pikump k'uphañu, ukhamana, cha, cha, qhix tractorinkatakix, hermanos, entonces tractor tuqitakis ya, diéselas mayjaki utjaraki, uka wali llakinkapta, porque tractorax janiw, yasta, jan wali diéselampix funcionjaspat, tractorax yasta, janiw wal p'itix. Perdesxaspa motora, ukat. Ukhamaraki khitinakati nayrax burritumpi sarnaqapxiriyatx, yapurux hasta sarantañ, burro ant'ata, sino caballonak, qarwanak ant'ata, más que todo burropini, ¿no? Ukat. Asnitu. Asnitumpi, entonces, ukat ya khat kutkanxa ya arumaya purxañax utarux, entonces, jichhani auto inkatakixi, autitonakas ya está, pirdisxaki samachaki motoranakax, saykatxaki, entonces, ukan walt'äwinaki gobierno apaniski, entonces, ukat tal vez aka cabildo amtatachi, ukat hermano Nilton sarakiwa, a ver, diputado, senador, ancha qullqisitpacha, jan kun luras yanasxapxix, entonces, iraqt'añaspa sueldonakax chikataru, ukham, entonces, ukas walichkaraki, janixa qullqi utjkisitix, cha concejalanak, ukhamarak alcaldenakaxa qullqisitx, ya está, mä k'ak'amp irxatasxapay sueldonakax. Cha ukas iraqtatañparaki, nanak municipionaxa, jichha phisqa maranaka, Sica Sicanxa, nayrjax 70 millones, 80 millones, ukhama qullqisit utjän, ukat. Jichhaxa 30 millonanka qullqi, total, utji, entonces, uka, cha 30 millonatx, cha aka campañanakam lurasanxa, ya está, qullqinat invirtawayxapxi, ukat pach qullqisitutay seguramente apst'apxanix, ya está. Ukax directo corrupcionaxi, jani utjasnixa desarrollo productivo, nanaka munat desarrollo productivo, utjañapa luräwinaka, kunamti jupanakax ofreciwikapxi, na ak lurawa, ak lurawa, ak lurawa. Pero jani phuqhawayxapxi, hermano. Ni departamental, ni nacional, peor nacional. Jan walinkañarum purtana, chi aka urunaka yatisi, hermano, tema narcotráfico, tema corrupción, tema, digamos, avión Hércules, jalaqtawayx, akat sarkasa jalaqtawayx. Jis jupanakisxapxi, jani akar Lapasat sarkanti, sino este puriskän, sasa, ¿no? Ukas janiraki k'arintaña wakiskit markachiriru, sino es markachirixa yatxchixa, alwatas mistx, kunaratu mistchin, uka injapxachitanaxa, entonces, ukhamay gobierno apnaqt'aski, ak jiwas taypin, jan wali, jan wali tuquru kunkachaski, hermano Freddy, entonces, hermanos, hermanos, jumanaka ist'askapsas, aka medios de comunicación, uncero jutantapxapañan, hermano, 11 de abril, taqpach unxtasiñani, y sapxarakiw nanakaniya tantachasxapxi provincia Aromanxa, porque provincia Aroma walpach jach'a provinciarakiwa, y doble viaraki, ch'amaraki jist'antaña ukat nanaka Gonzalo Sánchez Lozada, ukhamaraki Jeanine Áñez, incluso yaqha presidente Cleusenta, que es provincia Aroma walpach ch'amtawapxarak, ¿no? Entonces, nanaka jaqi jiwaratanak utjir, ukham ejército, policía, tal vez jichha ukham lurañ munchina aka gobiernoxa, ukas amuyt'añaraki, pero jani axsara utjkiti. Kunapachkamas ukham t'aqhisiñan, jiwasan yänakasaxa, aka departamento La Paz, chinunakaxa mantanintaw más de 400 empresas, aka norte La Paz, ukhamaraki Illimani, Mururata, yaqha provincianakatxa, qurinak apsuskapxi. Jichha qullqit t'aqhisiñan mantaskaraktan, jupanakasti lunthatsuskarakis. Nayrat Evo Moralesampixa, yaqha amtasipxaraki, ¿no? Evo Moralesampix jani utjkänti t'aqhisiña. Utjänwa qullqi, utjänwa trabajo, y kunanakas utjän, escuelanak lurawapxi, thakinak luräwi, kunayman luräwi. Tal vez lunthatsuwirakchixa, pero luräwi utjäwiraki, hermano Freddy, ¿no ve? Entonces, ukanak jupanaka, nanaka provincia Aromas amuyt'apxarakiwa, a ver, kunams, kunam jiwasaruxa, aka, jupanakaxa 20 maranak apnaqawi, akham lunthatsusisi, k'arintas, jupanaka aka amulxapit, k'ariw ukax, hermanos, hermanas. Chiqpachansa Evo Moralesax tal vez pantjasiwichisa, jupanak pach, ya, aka gobierno, uka pachpa jaqinaka muyuntatay gobiernawix, pero ukanakay pantjasiwi, jupas tal vez uka muyuntatäxarakchi, pero sapxiw Evo Moralesax, jani utjkchintix akham t'aqhisiña Evo Moralesax, kutt'anxañapaw, sasa, ukham parlapxaraki, entonces, jiwasa markachiri amuyt'añani. Sumpach amuyt'aña wakisi. Kutt'anispati, janich kutt'anispa, o sin yaqha liderich wakt'asxañäni, yaqha jiwas departamento de La Paz, utjaskarakistu lideranak, profesionalanaka, ¿no ve? Warmit, ukhama chachat, utjaskarakistu. Entonces, jupanakarus tal vez mä líder apsisña, irpsña, hermano, como líder, como departamento de La Paz. Jiwasan nuwasintakiw waltan departamento de La Paz, turkataña, yaqhaki aprovechasiwixaraki departamento Lapasata, hermano. Pero nuwasiñatakis wali machutanay. Revolucionario. Viva Tupac Katari, viva Bartolina Sisa, Santos Marka T'ula, viva Genaro Flores, viva aka Felipe Quispe. Jiwataxaraki, hermano, ya, chiqpachas utjaraki ch'amt'awi, makatawi, nuwasiwi, gobiernonak jaqsuñataki, pero yaqhatakiki trabajtan, hermano. Jan escalera pongo político kuwaxsiñat, sino jiwas taypin utjaraki lidernak, pero jiwas puras ñanqhachasaktan, hermano. Jani utjki, digamos, mä lealtad sumpach, k'umisiñ jiwas pur k'umistan, jani ukhamäkisat, ukhamaw siw, akhamaw siw, uka jan walt'äwinak aymar tuqit utjarak, ukanak chhaqhayxañaspawa, sino más que todo, jiwasanaka como aymaras revolucionarios, jiwasanaka sumpach nuwasiñataraktanwa, jiwasanak trabajadoraraktan, paceño, hermano. Kawkisan qamtan, a nivel internacional, hermanos, hermanas aymaras, Chil tuqin wali munatapini, na sayarakt Chil tuquru. Aymaranaka, este, paceñonaka, wali trabajadorapxi, honradopxiw, sapxi. Katuqt'apxakituy, trabajo utjay, taqi chiqas. Entonces, ukat jama, ukham, hermano, hermanas, aymaranakaxa, qamarta wakisiski, pero jiwas pur ukham ñanqhachasirakiñat, sino, La Paz mamaxa ch'amt'añapanxa, aka 11 de abril tuqunxa, tantacht'asiwiñani, sarantawiñani, ukatrak hermano Nilton Condori, David Mamani, jamrak juma traicionawixarakis, ukhamaraki yaqha jilanaka hermanos, Omasuyu tuqutxa, ratuki traicionawix, hermano Choquehuanca, ukas jani walt'awixarakit, hermano, k'umiwixarakis, ukhama, jumanakan aymaranak waxsas, entonces, ukhamaxas uka hermano Nilton, jumax wayna pacha, jani kimasiwikasmat. Si ch'amt'awañ munsta, digamos, 20 provincia apkatawayxama, nanakas parlakipañ munapxta jumampixa, provincia Aromaxa na munapxta parlakipañ utjañapawa, antes del cabildo, kunams lurañän, kawk lurañän, pero sarañän cabildoruxa, mä suma amtampi. Resolución apsuñän, y sapxarak nanaka provincia Aromaxa, thaki jist'antxañäni. Hasta sarxañapa aka gobierno, sasa. Ukham amtawis utjaraki, hermano. Entonces, aka cabildo kunamar tukuwirakchin, hermano Freddy. No, jay ukaw hasta aka cabildo utjaniwa aka 11 urunak saraqkipana abril phaxsit, jay ukanwa jawillt'awayaraki kawkïritixa senador Nilton Condori, jay jupaw jilat kullakanaka. A ver, jilata Remigio, aka CSUTCB taypins yanapt'asiwayta nayra pachanakaxa. Jay ukanx mä wawakiw sarxarupxäna. Kunti hasta Felipe Quispe jupasa irpirjama arst'awayna, jay ukaruw phuqhapxäna. Pero jichhürunakan kunats akham t'aqa t'aqa, janiw askikit uñch'ukisiwinaka, jay ukanakas utjpacha, pero jichhürunakkama janiw arst'awinakas utjkiti kipka dirigentes jay uksa tuqinakat. Kunas kamachxpacha, jilata Remigio. Aka nayrür pachanaka utjänwa bloqueo de caminos. Y nanakas walpachawa ukarux provincia Aromaxa mistuwapxarakta, provincia Inquisivi o Gualberto Villarroel, ukham provincia Loayza, Pacajes, Ingavi, ukanak, ¿no? Provincia del sur, ukanak. Ya. Entonces, Jay ukhamata hasta kunatixa arst'awina, jichhakuch, jichhakuch. Ukata nanakaxa, sarxañapa aka gobierno, jani aki qalltaspas ukham lurkasti. Mario Argollo, CSUTCB, nanaka chiqpacha dirigentenak suma sarantaychin. Contración utjakiraki, hermanos. Entonces, wali coleratapxta chiqpachansa. Jani lealtad utjkiti dirigente tuqitx, hermanos. Gobernantes de turno, jupanakaxa, derecha, izquierda, ratuki qullqimp alantawayxapxi. Ukaw jan walt'awi jiwa nanakaruxa apawaykapxitut, sino este, utjiwa contración. Entonces, nanaka saptawa, Mario Argollo en este cabildo no tiene que meterse. Confederación Sindical, bandu tuqitarakiw si ukumani, na intkarat kawki, tal vez na uñt'iristxa, porque los que somos tanda de Felipe Quispe, los que estamos Uñt'apxtxay khiti dirigente, ¿no ve? Cha actual dirigente de Tupac Katari, de Inquisivi, o mejor dicho, de Ingavi, ¿no ve? Uka jilasanis suma uñt'atäkiti. Uka thanin sapxarakiwa, jani jupaxa akham qalltatpacha patar purkiti. Sino este jupasti ratuki hasta ni secretario lurawix, secretario general lurawix, y hasta ejecutivo departamental. Nayrani ukham irnaqañ utjirikanti. Suwali thumparasi utjin. A ver, ¿cómo se llama lurapxi? Secretario general lurtat, subcentral lurtat, central agraria lurtat, ejecutivo provincial lurtat. Jumaw ya sarantañamax, ya ajllt'asiw mä cabildo tuquta, mä tantachi, mä congreso tuqut utjirinxa. Ya juma sarat, juma sarat, ya. Jaquntawi, ukham ya filampi, sino aclamación tuqut. Ñakipt'as. Pero jichha jani, dirigente rogasxixa. Ya. Dirigente ya hasta cervezanak apnuqxi, ya hasta umt'ayxap, primer urunakax tantachas, ya juma sarantat, juma, ya juma sapini sarat. Ukxa ya hasta qhatixapxi. Pero eso es ya para ir a corromperse. Cha uka chhaqhañapaw, hermanos, hermanas. Nayra saraw kunam Felipe Quispimpi, ukhamaraki Genaro Flores jilampi sarantata utjanxa, ukar kutxañaw wakis, hermanos, hermanas. Nanakaxa jakaskapta, el quien habla, hermano. Jani khitis saspati jumaxa Confederación Sindical tuqun jumanaka qullq lunthatasipta. Remigio Figueredo nunca se ha embarrado en un peso, en un solo centavo, hermano. Ni cuando estando con el hermano Evo Morales, ukatamaw nayax mistuwixarakta en las filas del MAS, utjarakïn corrupción del Fondo Indígena, uksa tuqut, hermano. Felipa Huanca, ukhamaraki Jorge Choque, ukhamar yaqha jilanakaxa, hasta qullqis tuqut ratuki aljantasiwayapxi Fondo Indígena tuqut, hermano. Entonces, a nivel nacional, ukhamarak Isaac Ávalos, Leonilda Zurita, Nemesia Achacollo, yaqha jila kullakanakaxa, ratuki qullqi tuqurux ya hasta alkatawayxapxi. Entonces, justicia tuqut janiraki sumpach irnaqaw utjkarakit justicias, jisk'a lunthatanakaraki como hermana, kuna kullaka cárcel manqhankixa, hermana, armas sutipacha carcelankaski kaysa muñeco tuqutxa. Hermana, no sé, uka kullaka carcelanka, jupax jisk'a, ukakxay lunthatasipchas, jupax ya carcelar chantapxi, pero jach'a lunthatanakasti. Jach'pas lunthatasip ukanakasti carcelankpachati. Ukanakax libreskapxiwa. Sapxaraki jumax ukha qullqinak apsusiwit, akha qullq apsusiwit, jupanak puro arnaqaska prensa tuqunakatsa, ya está imputado, japta, ya sentencia, ya está, este, mandamiento de aprehensión, pero nunca llega a la justicia, hermano. Sebastián Marcet tuqurus jichhaki katuwapxarakix, ¿no ve? Ah, jisa, eso, claro. Uka tuqurus jichhaki katuwapxi, pero katur tukapxi. Sebastián Marcet tal vez con una palaskarakiwsi, entonces. Pero cuando le conviene, las verdades se habla. Cuando no le conviene, nani chiqpach palxapxarakiti. Entonces, ukaw hermano Freddy, wali dirigente tuqunakatxa, jan utjaspat ukham aljantasiw, sino utjaspa lealtad, convicción, La Paz tuqutas makat, sino mä presidente, utjañapa mä presidente de las 20 provincias, hermano. Ukat apsusiñän mä suma ch'iki kullaka, o si mä ch'iki jila, mä suma nayraqta sarantir, formación líder utjañapa, hermano. Nana, digamos, Confederación tuqunxa nana proyecto presentapta hermano Evo Morales. Por decreto ha sacado formación de líder, utaski, nana utaski, uñacht'awinta, no es por mentira, pero ¿qué tipo de líderes formado? Ni un líder formado, ni jilats ni kullakats. Ni hasta la fecha. Solamente es palabra, decreto nomás, como ahorita el presidente actual está manejando con puro decreto. Decreto tuqut apsu, hasta munapa, aka vicepresidenterus kuns lurjawi. Apisto ya la Constitución Política del Estado, Constitución Política tuqut hasta qhataw, jani yaqawayxapxiti, hermano, ahí está, pues, Edman Lara. Nanakaxa, gracias a Edman Lara. Na upanakaru sum voto, pero se aprovecha Rodrigo Paz de los votos del pueblo boliviano democráticamente, hermano. Ukan walt'aw utjit, hermano Freddy, amuykipt'añan, kullakanaka, jilanaka, jiwasanakpurasa, parlakipañan, hermano. Jan utjpant imxatasiwi, jan utjpant jiwaspurasa. Khititi juchani imxataña wakiskaspat, hermano. Si alcaldenakas manchi, gobernadoras manchin, ukanaka parlakipañas wakispa, pero realmente que sea electo demócrata, que no haya tampoco fraude electoral, ¿no? Waliki jilata Remigio, purt'aniwayta, jay ukhamata, jumas niyaw jawillt'awarakta, aka 11 urunakkipanaka abril phaxsina, ya está cabildo, jay ukarus ukhamas jilatanakas, kullakanakas purnuqtanipxaniya. Jilata Remigio, yuspart'atätaw purt'anitamata. Gracias, hermano Fred, juma katuqt'awista, akham radio tuqun parlakipañ utjipana jutañam kipiniraki, pero jutaskak kipinirakiw qhipurunakas, tiempo utjkän ukaratu, entonces, parlakipaskañäni, aka cabildos pasini, o sea, nayra cabildos pasini, jutaw, hermano, visitisi, kipinak parlakipaña wakisi, tal vez nanaka apsupchi pronunciamiento, ex líder, ukham wakt'ata utji, uka pronunciamiento, jumanakar uñt'atäxapxäta, ukat más resoluciones utjchinixa, jumanakar uñt'atäxapxätxat, ukarus jillxatt'awayxañän, firmt'awayxañän, hermano, uka cabildo uñt'awiñän, hermano, nuestras necesidades, nuestra preocupación, nuestro convicción, lealtad de las 20 provincias revolucionarias. Pueblo de Tupac Katari, Bartolina Sisa, Santos Marka T'ula, Pablo Zárate Willka, jiwasanaka líder, entonces, Genaro Flores, Felipe Quispe, uka jilanakan wawanakpa jakasktan, hermano. Waliki. Jallalla, hermano. Jallallakipan. Jallallakipan, hermano. Jallallakipan, aya jilata Remigio Figueredo, jay upampiw ukhamata aruskipt'awaraktan, upas purt'aniwaraki wakichäwiru jilat kullakanaka. Kunatixa, kama yaqhipa jilata kullakanakas jan purt'anipki jay ukaxa, jachpachawa arux churataraki, jutxapxi walxanixa, jisk'akirakiya jilat kullakanaka, ¿no? Askiwa. Walik sawayañäni jay ukaw, mä convicción jay ukaw utjañapa sasin qhanañcht'awarakistu. Wayn tawaqunaka, líder jay ukawa utjañapa, chiqpacha aka municipio, comunidadanakasata yuriñapaya jilat kullakanaka. Pero uka líder jay ukaxa, markas uñtasawa mist'añapa. Uka lup'iwimpiw sarant'añapa, yaqhipanaka líder utjiw, ya. Suma líder, ya está maki mayni partido político taypin, ya juti, ya está mallq'antayawayxaraki jilat kullakana, qulqi uñast'ayas. Ukaw jan askïkarakiti. Mä líder markata jachañapaw, jilat kullakana.